In pècheû, un pêcheur. Èl pècheû n'a rén pris. Le pêcheur n'a rien pris. Ène cane, un roseau. Il a ène pètite cane. Il a un petit roseau. In ozin, un hameçon. Ès-n-ozin èst bén trop gros. Son hameçon est bien trop gros. Ène line, une ligne. Ès' bas d' line èst skèté. Son bas de ligne est cassé. Ène pûjète, une épuisette. Ès' pûjète èst trawéye. Son épuisette est trouée. In moulon, un asticot. Dès moulons tout r'sètchis. Des asticots tout desséchés. Ène plome, une plume. Ène plome toute roudje. Une plume toute rouge. In tchèna, un panier. Ès' tchèna èst passé oute. Son panier est passé outre. Dès pèchons, des poissons. Dès pèchons qui n'ont nén l' boune longueû. Des poissons qui n'ont pas la bonne longueur. In bètchâdje, une touche. Dès p'tits bètchâdjes, des petites touches.